Lagi? Uku lem satu kerjo cagean lagi. Hoi, kemaling, gi. Kute kemaling, pukul bi, kulit manis uku yo. Hoi. Bekiro ko madeak uku maling kulit manis nu. Ko ba 20 ribau tu. Jadi mai maling ade kulit manis yo. Coa ba gitu gajai uku bilai. Oh, ko coa melei gajai uku. Cekulo. Uku melei gajai, ya, cengai. Coa de ko gajai yo. Si o dah lui. Ko kan ko coa bayar uku bilai o. Au. Hat lau hektar nu, ko ku 20 ribau. Kata lo maling. Karno ku mok, ku mok dewek. Bukan caci 20 yo. Terus masa caci 20, nyemen, nyemen lak mo bilai yo. Dan mo uku dah o. Ko nggak bagerong bayar ku, cok, ya. Ko gaya. Nyo ku caci yo gen. Oh, ku mana uku jangan caci, ku dah uku. Betul ko dah manja uku. Uku maling. Karno uku mok caci maling dio. Uku mok gitu 20 ribau, gajai bilai o coa ko bayar. Uku coa ko manyo mok kulit manis uku. Karno uku. 20 kilo dah. Karno ade bioa. Tapi 60. 20 hektar, bi wajar sih dio. Banyak itu 20. Cerito 20, 20, amen ko coa ko melei. Kilo. 20 kulit manis. Kuyuk nu lak milau ngen ku. Kuyuk nu lak. Masih kuyuk ku. Kuak ku. Kuyuk. Cubo kuyuk bi gomo aja nu kulo ko. Mako yo majo kuyuk sutok ko. Kuyuk nu tu uku, kuyuk nu tu uku be. Tuan be. Anak padu uku kuyuk nu di be. Kuyuk nu di kuyuk. Kuyuk nu. Kuyuk kak biak gerawak. Biak gerawak. Kamu kami ne. Kuyuk. Kuyuk nu. Tak, alah uku kuyuk. Kuyuk nu. Kuyuk nu. Ngawen kuyuk nu. Lanjut aja tidak pula. Yo, nyo ku caci o. Uku lak minjem, kan? Alah minjem nu, uku minjem kacang. Uku lak minjem. Alah, alah uku minjem nu. Dapet semua. Jadi uku coa dapet butang lek dek nu. Alah, ba ko kinoi ko dio.